Tahu tak lao video ndede? Tahu, tahu di grup kerja. Ame li ba, anu, ame li ba ma tanda hako, ane kakai di na pemerintah no, atasan. Eda la di atasan, nanti wa'u si. Asa, iyo, asa. Kani gerinda lah. Persis Paul ke semua nanti. Dapat dulu lebo mista, tuh. Lebo mista anto.